ހުރާގެ ތަރައްގީއަށް ރަށު ކައުންސިލުން ގިނަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރަމުންދާއިރު، ރަށުގެ ކަރަންޓްގެ ވިއުގަ ފުޅާކުރުމަށް ކުރާ މަސައްކަތަކީ ފާހަގަކޮށްލެވޭ މަސައްކަތެއް. 9.7 މިލިއަން ރުފިޔާގެ ބޮޑު މަޝްރޫއެއް ކައުންސިލާ ސަރުކާރާ ގުޅިގެން ކުރިޔަށް ގެންދާއިރު، އެ މަޝްރޫއު އަންނަ އަހަރުގެ ތެރޭގާ މުޅިން ނިމޭނޭ ކަމުގަ ހުރާ ކައުންސިލްގެ ނާއިބް ރައީސް ފަޔާޒް އިބްރާހިމް ވިދާޅުވި. އޭނާ ވިދާޅުވީ، ކަރަންޓްގެ ވިއުގަ ފުޅާކުރުމުގެ މަޝްރޫއާއެކު ކަރަންޓް ފޯރުކޮށްދިނުމަށް ބައެއް ސަރަހައްދުތަކުގަ ޓްރާންސްފޯމަރުތައް ވެސް ބެހެއްޓޭނޭ ކަމަށް. މިވަގުތުވެސް ކަރަންޓުގެ ތިންވަނަ ފޭސް ފަށައިގެން އަޅުގަނޑު މިހާރު މިދަނީ މުޅި ރަށުގެ ނެޓްވޯކް އެއްކޮށް ބަދަލުކޮށް، މި އަލަށް އާބާދުކުރާ ސަރަހައްދަށް ވެސް ކަރަންޓު ނެޓްވޯކް އަޅާ، މުޅި ސަރަހައްދުގެ މުޅި ރަށުގެ މުޅި ނެޓްވޯކް އެއްކޮށް ބަދަލުކޮށް، މިހާރު މި ޕްރޮޖެކްޓަކީ 9 މިލިއަން 7 ލައްކަ ރުފިޔާގެ ޕްރޮޖެކްޓެއް. ހުރާގަ މީހުން ދިރިއުޅޭ 160 ގެޔާ އެތައް ގެސްޓް ހައުސްއަކަށް އަދި ސިނާއީ މަސައްކަތްތައް ކުރާ ފަރާތްތަކަށް ކަރަންޓް ފޯރުކޮށްދިނުމުގަ މީގެ ކުރިން ހުރި ދަތިތައް އަންނަ އަހަރުގެ ތެރޭގަ ހައްލުވެގެން ދާނޭ ކަމަށް ފަޔާޒް ވިދާޅުވި. ހުރާގެ ކަރަންޓްގެ ވިއުގަ ފުޅާކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާއިރު، އެރަށުގަ އިއާދަކުރަނިވި ހަކަތައިން ކަރަންޓް އުފެއްދުމަށް އެހީދިނުމަށް އޭޑީބީން ވެސް ވަނީ އެރަށަށް ޒިޔާރަތްކޮށް މަޝްވަރާތައް ކުރިޔަށް ގެންގޮސްފަ. އުމްރާނީ ތަރައްގީގަ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގަ ހުރާ ކާމިޔާބީތަކެއް ހޯދަމުންދާއިރު، ކަރަންޓްގެ މައްސަލައަށް ހައްލެއް ހޯދުމަށް ހުރާ ކައުންސިލުން މި ހިންގި މަޝްރޫއަކީ ވެސް ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ މުހިއްމު މަޝްރޫއެއް. ކާފު ހުރާއިން އަލީ ސުލޭމާން.